Nzoni gango na ala na ya ti asango ti e ti peko ti bekombite so, asango ti e oko na oko. Ayeke biri bikua ota so si gbenyo-gbia so abaa tënë ti mandango mbeti na Beafrika, Aurélien Simplice Zingas, azi polele yanga ti akusala so si abaa tënë na ndö ti aye, kusala ti mandango mbeti na Beafrika. E ma gbenyo-gbia na peko ti zingo yanga ti kapa so. E ga na mbage ti UNICEF, tongana ti so ala hinga UNICEF laa si ayeke abriter réunion ti e ti GLP. UNICEF ayeke chef de file ti apartenaire si e ga ge ngbanga titene e zi yanga ti akusala so si ayeke gue ande jusqu'à titene e si wala na ya ti nze osio kusala ni ahunzi awe. E bongbi tere ti e tout, tere ti système éducatif tout, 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 aduti gouvernement, communauté, apartenaire, aparents d'élèves, e duti titene e baa plan sectoriel ti éducation nationale. So lani si aza na sese ti ngu gumbaya, alondo na 2020 titene asi na 2029 so, asara ngu oku awe. Mais nyen laa si gouvernement asara nyen? Nyen laa si ala partenaire aussi asara nyen? Titene e baa aye so amarché, aye so amarché ape, si faso e hinga lege so e peut titene e mu e gi encore amoyen mingi ti za na ya ti système éducatif ti kodro ti e. Baa nda ti gango so fade mbi ga ge na mbage ti UNICEF so. Mbeni sango ni ayeke ti so awamandango mbeti na sendagi ti Bangui so ayeke manda mbeti na ndö ti action sociale et humanitaire atingbi tere na bikua oko so ahon so na bongbi ti association Solidarité ti pika patara na ala titene awamandango mbeti so alingbi ti hinga tënë nzoni na ndö ti ye so a iri ni atene action humanitaire. Ita ti e Dibert Diane so lani lo ko kapa kâ, lo yeke fa na e tënë mbrimbri na ndö ni. Pikango patara so abaa gigi gi na lege ti akusala nde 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 kue so si bongbi ti Action Solidaire asara ni na ya ti gbata ti Bangui nga na ya ti ambeni akita kodro so angoro gbata ti Bangui na lege ti kamba ti kusala ti lo so, tënë so abaa tënë ti mungo maboko na azo na ya ti ye ti ngangu. Ye so agbu be ti awafango mbeti so si ayeke fa mbeti na sendagi ge na ndö ti action sociale et humanitaire si atisa akota zo ti ndö ti bongbi ti Action Solidaire titene aga ala kangbi mbeni ndara so ala yeke na ni na lege ti akusala ti ala so ala sara si awamandango mbeti so alingbi ti wara mbeni nzoni ngangu na lege ti ye so a iri atene action sociale. Tënë ti tënë so si ala bongbi tere si ala pika patara. Na pikango patara ti ala so ala fa nga nzoni so si action sociale alingbi titene aga na ni na ya ti mbeni kundu wala na ya ti kodro. Ni lo so agbu be ti awamandango mbeti so si ala yamba mingi akusala kue so bongbi ti Action Solidaire ayeke sara si nga ala wa akota zo ti bongbi so ala lingbi titene ala ngba lakue na ya ti akamba ti kusala so titene akpengba awabeafrika so awoko nga ala so si angba na lege ti ambeni abibe nde nde nde. E luti na ndö ti tënë ti bongbi so a-ita ti e adiaspora so aza ni na sese, tënë ti maingo ti kodro, tënë ti bongbingo ti e oko, tënë ti dutingo ti e oko tongana amolenge ti baba oko, mama oko. E baa na lege ti mandango ye ti e, e yeke na ya ti lege ti mungo maboko, ti dutingo lege oko, ti sara kusara oko. Or tongana e baa na ya ti kodro ti e, chaque ngu 10 e yeke hon na ya ti ambeni angoi ti ngangu so ayeke ga na atumba, ayeke ga na kangbi na popo ti e acentrafricain so e yeke tongana amolenge ti baba oko mama oko. Andaa ka na lege ti kode so a-ita ti e so aga na ni, ayeke lege ti bongbingo e titene e kiri e duti oko, e sara kusala oko. Ni laa mbi hunda ti mbi na lege ti bongbi so a-ita so aza na sese titene si gouvernement apeut ti za maboko ti lo na ndö ti association so, bongbi so, a appuyer ni titene ague na ndö ti kodro ti RCA kue, na lege ti awango, na lege ti akusala so ala yeke sara ni akiri na e acentrafricain kue tongana amolenge ti baba oko mama oko, tënë ti maingo ti kodro ti e. Les vieillards qui n'ont pas de secours, qui n'ont pas de Na ndangba sango ayeke ti kundu so nduru iri ni CVJRR atingbi tere biri bikua ota so na ambeni bongbi so aga na iri ti Union africaine so na li ni pakara Calixte Mbari so lo so lo ga na tambula ti kusala na Beafrika si ndani ayeke ti pusu hingango ye ti ala so si ala yeke sara kusala na ndokua ti CVJRR tongaso si ala lingbi ti sara akusala ti ala nzoni. Divine Kekese ndali ti asango. Na ya ti kapa ti tingbingo tere so gba ti amama tënë so apika patara na ndö ni aluti fade. Na atënë so aluti fade mingi na ndö ti tënë ti kapa ti mandango ye ti acommissaire ti CVJRR na ndö ti tënë ti andia. Nga na legeoko ambeni atambula pikango patara so apeut ti mu pasa na ala ti wara gba ti andara na ndö ti ye so a iri ni atene CVJRR. Ni laa lo so lo yeke mokonzi ti CVJRR lo yeke fa nga ngia ti be ti lo na lo yeke gue nga da ti wa atanga ti apartenaire titene ala sara legeoko tongana ti ala ti Union africaine so. Laso e, azo ti Union africaine aga ge ngbanga ti e laa e hunda ala na tango so aza e na mbata ti Commission vérité, justice, réparation, réconciliation so, so ayeke bebedo na ndö ti akpale so ati na kodro ti e, akuâ, atënë ti kengo tere, atënë ti kangbi so kue e hinga na kodro ti e alondo na tango ti Boganda jusqu'à na ngu 2019. E baa ye ni ayeke ngangu, ni laa e yoro maboko na ala so kue ayeke mu maboko ka na Commission vérité, justice, réparation. Ni laa kozo zo so asi na e titene lo yeda titene lo mu maboko na e ayeke Union africaine. Ka ala hinga atene Union africaine ayeke gi e awe, e na ala bango ndo ti e kue gi oko, sarango ye ti e gi oko. Ala hinga ye ti Afrika kue, ni laa ala tene e kpe hio na tere ti ita ti e, e mu maboko na ala. Baa ye so e wara tere na Union africaine laso laa. Me ala hinga, ala na ya ti lango so lani so e ye ti sara tënë pepe ngbanga ti tongana mato ti kodro ti e atene tongana ndeke aduti na li ti keke lo baa tere ti lo kue awe si lo sara tënë. Tongana e ga e duti akpale ayeke mingi so e duti na ndö ni. E ye ti sara tënë kirikiri pepe. E ye ti tene tënë encore titene abi vundu na kodro pepe. Ni laa e baa ndo ni e lekere ye ni awe na ya ti lango so. Ala yeke ma go ti e ande na gi ti singa, ni laa ala komanse ti ma awe so. Allez, un, deux, trois, tire. Biani baba mama, ayeke na ndö ti sango so si anduru sango ti e ti peko ti bekombite akai. Tongaso e kiri na ala singila ndali ti so si ala duti kpon ti ma asango so. Aduti mbi, mbi zia ala awe. Tongana Nzapa ayeda e na ala yeke wara tere mbeni laa. Ala ngba nzoni.